Pertama, ngance taung tein tinu kole reme mose. Oh, gitu. Oh, iya. Landing adat Manggarai ho'o, tein tinu ho'o harus eta mai empon. Eta mai empon. Eta mai empon. Eme empo te pernah tein tinu le anak, neka tekakat waite, itang, itang baru cemol. Oh, gitu nah. Oh. Jadi ya, eme madi te ma tein tinu madi se. Iya, iya, iya. Neka ite ga tein tinu se madam. Boto cowok itu. Boto manga itang kole. Oh. Te kata aku tuh, eh. Itang kole le mai ya, paing le empo itu mada, madi empo, sudah te pernah, pernah tein tinu. Eh, bo mam haga tein tinu. Jangan sampai ada kecemburuan, kecemburuan sosial kole. Sehingga mangan de hiot nggo gai. Apa gah, ya, katu apa liha le mai. Eh, apa? Darah pau kolang. Eh, katu darah pau kolang, sesego melo. Ai, ajol a toe tein tinu ema, toe tein tinu ema ga toe tein tinu empo. Asa ke kai? Yo. Jadi ya, itu kuliah ca ya pikiran kae. Tombo kuliah itu ya, perbedaan istilah-istilah. Ada kota istilah ya, bahasa di Manggarai apa? Bahasa Goet agu Durit so, bahasa Manggarai ya secara umum. Atau ya, mo pota katombon apa? Yo. Jadi ya, bae takataen. Lani te bae coa betua ada, namanya istilah. Ini pertama, mungkin sampai kole itu kut tombo lite, tei penjelasan ite. Pedeng agu pedeng. Pedeng, begitu. Co, apa beda de pedeng? Eme pedeng itu apa? Eme pedeng itu apa? Yo, istilah data tua, yo, pedeng. Yo. Eme istilah pedeng hitu paga. Jadi, barang. Oh. Barang ko benda. Oh, gitu. Benda mati. Oh, jadi ya, pedeng bukan? Pedeng, pedeng, pedeng. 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 Benda mati. Pedeng itu benda mati. Benda mati. Oh, gitu ya. Ko seng, pedeng ce'e seng. Pedeng. Mana yang melajun ga? Bahasa Indonesian ga apa? Simpan. Simpan. Oh, untuk benda mati. Benda mati. Benda mati. Contohnya? Pedeng. Contohnya lipa, baju. Baju. Pedeng. Pedeng. Pedeng one apa sih? Pedeng one mbere segi. Oh, pedeng mbere, pedeng one peti segi, pedeng one tas. Oh, iya, tas. Oh, gitu. Simpan. Untuk ke benda-benda mati. Benda-benda mati. Pedeng. Sedangkan eme pedeng ga? Pedeng. Pedeng, pedeng. Hitu kira huruf de. Itu kira pedeng. Pedeng. Pedeng agu pedeng. Pedeng. Pedeng ga? Tegi bantuan ase kae kudut ta jaga, lami. Jaga, lami anak. Lami. Lami, jaga. Jadi ya, toe tedeng len, pedeng ko ce'e di enu ko nana. Sementara. Sementara. Kan gitu. Jaga sementara, lami sementara, ya. Jadi ya, kepa kole kedua kami, pedeng ce'e hi, ai ngo 2 tahun kami. Tujuan bo pedeng, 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 eh? Pedeng. Pedeng, oh, kita jaga sementara waktu, eh? Jaga sementara waktu. Kayak manga apa, gori gejur nih ya? Manga gori, itu ya, gejur. Contoh sangat buka? Contoh pedeng anak, ya? Pedeng anak. Benda hidup bo itu? Benda hidup. Pedeng anak. Tengah, tengah apa benda-benda misalnya apa benda hidup lain misalnya apa paeng apa? Tengah sing itu. Te ma pedeng Te ma pedeng. Oh, te ma pedeng itu. Hanya khusus untuk manusia, ya? Manusia. Manusia hidup. Latang manusia kali. Manusia, pedeng. Pedeng. Pedeng, pedeng apa? So, oh ya, pedeng, eme pedeng kala, pedeng kala, pedeng kala. Pedeng. Pedeng, eh? Pedeng kala. Pedeng, pedeng kala. Toe pedeng. Toe pedeng, pedeng. Pedeng kala. Oh, beda apa? Pesan, ya, memesan. Iya. Pede. Pede, memesan. Pede kali, pede. Oh ya. Berarti jelas, jelas, kae. Iya. Terima kasih banyak. Jadi, ya, pedeng untuk benda-benda mati, benda-benda mati, seng, lipa, pedeng. Menyimpan. Menyimpan pakaian. Jadi, ya, nganceng lewe kita jangka waktu nih. Yo. Nah, sementara pedeng, pedeng bo ga untuk benda hidup, khususnya manusia. Ya. Eme pedeng ga untuk manusia. Ya, ya. Pedeng gitu. Untuk sementara. Lami sementara. Lami sementara. Jaga sementara. Jaga sementara. Ya. Sedangkan pedeng ngance kut jadi milik. Ya, oh gitu, ngance jadi milik, ya, jadi pedeng. Milik. Umpama, ya, pedeng ce'e seng so'o ga. Oh, iya. Pedeng ce'es lipa so'o. Oh, iya. Ngance kut jadi milik laing yang bersangkutan. Oh, ye, itu maksud. Terang. Terima kasih banyak, iyo. Wali dia itu. Suan kole ga, lendor agu wendor. Lendor agu wendor. Eme bahasa lendor agu wendor itu. Eme lendor, wai ca. Lendor, ca kali wai lendor, lendor wai. Lendor, lendor. Lendor. Eme wendor ga sua wai. Wendor? Wendor wai. Biasa dipakai pada acara apa itu? Acara lonto-lonto itu, ya? Eme bahasa hitu ga, duhu acara ya lonto adat, lonto adat, lonto apakah, yang penting lonto leok one ya, one acara ya, wagal ko tae ya, guti ndei, istilah guti ndei, ngasang po wendor wai. Wendor wai. Wendor wai. Wendor wai. Wendor wai. Dua-duanya, dua-duanya lepas, lurus, ya, lepas wai. Wendor wai. Jadi ya, lendor ga lendor. Lendor ca wai. Ca wai, ca, ca tekukin, lipatkin, ca lipatkin. Itu ca, lendor. Lendor. Begitu. Wendor ga cangkali apa? Wendor ga sua, cangkali ya. Wendor wai gitu. Jadi ya, poli ya, apa ngasang? Selesai acara kan gitu. Selesai acara. Atau istilahnya rehat sejenak, iyo, istirahat sejenak. Itu. Ya. Iyo, lendor wai. Oh, wendor, wendor apa? Eme wendor ga berarti ya. Oh. Sua wai sua. Ya. So, terima kasih banyak, iyo, bo latang hitu. Kemudian, ca kole ya, tegi dami ya, kada mas ke, tombo ke lite ya luta pengasang, adat Manggarai teing tinu ata tua hio. Iya. Mungkin, tombo lite ya, terus teing tinu, pisa macam teing tinu? Apakah hanya satu macam saja? Apakah teing tinu tu adu laring mose kir ko, ko teing tinu tu adu bletang sih? Ini kira-kira coba tombo. Iyo. Pertama, ngance taung teing tinu kole reme mose. Oh, gitu. Oh, iya. Landing, iya, adat Manggarai ho, teing tinu ho, harus eta mai empon. Iya. Eta mai empon. Eta mai empon. Eme empo te pernah teing tinu le anak. Iya. Neka tekakat wae ite, itang, itang baru cemol. Oh, gitu nah. Oh. Jadi ya, eme madi te toe ma teing tinu madi se. Iya, iya, iya. Neka ite ga teing tinu se madam. Boto cowok itu. Boto manga itang kole. Oh. Kata apa tu, eh? Itang kole le mai ya, paing lempo itu mada, empo, madi empo, pernah apa, pernah teing tinu. Bo mam haga teing tinu. Jangan sampai ada kecemburuan, cemburuan sosial kole. Sehingga mangan de hiot nggo gai. Apa ga, ya, katu apa liha le mai. Apa? Dara apa ukolang. Katu dara apa ukolang, sesego melo. Ai ajo la toe teing tinu pe ema, teing tinu ema ga toe teing tinu empo. Poli hitu, hitu teing tinu. Ngance kole teing tinu ata poli pamble. Oh. Eme teing tinu ise pamble hitu. Iya. Lorong adat Manggarai ho. Eme teing tinu ata ngai mosen, ai hang dungkal ise. Iya. Eme teing tinu ata poli pamle ga tura de benda hitu ta, oh, balas tinu gitu ya. Apa laseng bendang? Laseng ela. Aku tete kayak negara bo kepa olong di tombon tong luta teing tinu. Apa betua tujuan utama na teing tinu? Apa hiang agu momang kem sende ko? Atau apa tujuan utamanya menteren laju? Jadi tujuan utama, cama ne ucapan terima kasih. Ucapan terima kasih. Ucapan terima kasih. Toe kut leko. Toe kut leko. Ucapan terima kasih. Wali, wali dia, wali dia. Ata poli tiba lite. Ata poli tiba lite. Ya, ya. Itu tujuan apa? Betuan apa? Betuan. Betuan teing tinu ho wali dia. Ai mese tite ga. Ya. Sangger dia di sende semua. Sangger dia di sende agu sema wawa wae se ga ite ta golos. Kudu pande tua ite. Ai danong toe emong tinu anak. Ya, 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 ya. Pait. Pait. Ngo kawe apa? Ngo kawe nambara, beko weki itu. Leng pait. Ya. Woko hota apa juga uwa gulangkas ga? Uwa gulangkas tite ga ngance haeng kawe khusus rumput ya. Ya. Ale ucapan terima kasih agus. Itu ngasang ga wali tinu. Wali tinu. Wali tinu. Wali dia sangger apa te poli tiba lite. Apa poli tiba lite. Iya. Ngasang itu ke wali tinu, wali tinu. Oh, itu tujuan utama. Tujuan. Ikut wali ya. Toe kut leko. Toe kut leko, toe. Ngong ame leko, toe nganceng sunat leko. Toe nganceng, toe nganceng bajar sangged apa? Toe nganceng bajar sangged gauk data tu. Toe nganceng. Toe nganceng. Toe nganceng leko. Satu-satunya, salah satu cara dite kali ga wali apa dengan ucapan terima kasih. Ucapan terima kasih. Apa bendana menggo laring mose kida ise? Eme laring mose da pertaman, lelo eta main. Eme biasa manuk, manuk kaut. Eme biasa ela, ela. Kembali bo, lelo eta main. Lelo eta main. Ame toe manggi tu pande dise ema agu mada. Iya. Dise ende agu ende mada tua da, neka. Neka pande lite. Boto, boto itang baru tite. Ya, ya, ya. Ai manga ki, ngai mose ki dise empo sot pamle. Senget ki lise, ya. Porong ki lise. Porong ki lise pande di talino. Oh, iya, iya. Diga eme eta main, neka pande te kakat lite, neka ngeseng manga. Neka ngeseng manga. Neka ngeseng manga, ai pande ka? Ya. Sama neho contoh, sama neho ite todop. Ya, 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 ya. Eme eta mai dito, eme cekang bo babae ga, eme paka di'a wajib kaba. Ya, ya. Kaba kelas. Ya, ya, ya. Ya. Manga kole ata toe wajib kaban. Yo. Neka ita tau. Neka ita tau. Jadi ya, ite todo ho'o ga. Toe ngance nggo'o kole, ngance ya ruba lite ga. Ai ya, toe haeng kawe, toe husur dumpu. Yo, yo. Eh, mese bail na angkan ngasang kaba. Ngance ya melung le mbe. Melung. Melung. Melung le mbe. Oh, ganti. Ganti. Melung. Melung. Melung mbe te lobo watu ka, toe rangga mese ga. Lobo watu. Lobo watu. Lobo watu ngo mbe. Mbe. Oh, toe rangga mese ngo kaba. Toe rangga mese. Tapi ya harus manga reweng na. Harus manga reweng. Olo reweng, pedeng reweng. Pedeng reweng. Tu tombo gu semalopu. Tombo gu semalopu. Cola sen hita mea tai tu. Mea Ma, toe de haeng kawe kan. Toe husur dumpu. Iya. Ai ya, pede ngami ya. Iya. Lite, di kokio, deng pempet. Riga ya, ata ngancen kali mbe ga lobo watu, ucapan terima kasih lite, cahir ngasang mbate. Cahir mbate. Reweng. Reweng. Reweng ata mese. Reweng ata mese. Ho'o melung na. Ho'o melung. Pake hitu kami. Oh. Terus ke olon ke lite bo apa yo, yang ting tinu. Ting tinu yo. Du lari mose bo, eh? Yo, ting tinu du lari mose hitu. Tombo kaut agu ema ko ende hitu ya. Kudu ting tinu lite ga. Ho'o wali di'a ngasang gauk dite, tara mese agu uwa gami, agu langkas gami. Ma ho'o ngancen, ai ami ga uwa langkas, ngance kami ya tinu anak, haeng kawe kami husur dumpu. Sangge taung gauk di'a dite wali di'as lami. Benda. Ho'o bendan. Apa bendan? Ela, ela. Ela. Ela eme apa ne? Itu eme ko eme anak kica taung apa? Eme anak kica. Kica. Eme ya hitu pande lise eta mai. Eme hitu pande eta main. Tapi eme toe kali ya, yo. Eme toe manga pande eta main. Iya. Eme nuk lite get wali di'a. Gauk data tu'a. Tombo lite. Ema, ai gori koe daku, leso-leson. Ho'o laku wali agu ite. Maram ca rimis ngasang ringgi eme kole duat. Maram can ngasang towe. Ma, ho'o towe wengko dite. Ai haeng kawe husur dumpu ngasang one uma duat gami. Ho'o ringgi ata bate cir dami ngasang anak. Eme manga manuk tite ga can de manuk bakok, ma manuk bakok ke ama salan ngasang ba weki dami. Tetap tombo kin ho'o ema. Tombo kin ho'o ema. Ho'o lami ya tura bakok tuka gami toto nai molor ema. Neka koe rewit le beti tite. Neka koe ngasang po'ong jogot tite ngasang maun me ba weki dami. Ho'o lami ucapan terima kasih. Wali di'a lami. Toto tura bakok tuka gami. Ai mese kami ga. Nggitu kat tiba le. Tiba le. Eh. Itu. Itu eme ata manga apan pa? Eme toe manga eta main. Ucapan terima kasih ya laning le apa pa? Laning le nuk. Nuk. Nuk mese weki tite jasa. Ngance kawe tite ga. Ngance ngasang manga kilo, manga anak. Jadi ya hitu tegi n agu ise porong berkat diha ga jadi wengko ne ite. Co'o ga momang. Co'o ga momang. Co'o ga momang, eh. Berus kembung. Berus kembung diha. Sende semua. Itu eme manga ki dise. Manga ki dise. Nggitu. Co'o meng ko ge eme pa'ang ble si. Eme pa'ang ble sise ga. Pertama, eme eta mai empon. Eme eta mai empon. Nah, itu apa, wali tinu hitu. Wali tinu itu. Wali tinu hitu. Pande, tura kita. Bendan kalo bo ga itu kalo. Bendan. Tergantung one mai apa. Tergantung one mai pande dise eta main. Tapi ya standar one mai bae go mopo pecing detail apa benda, bendan benda mesen. Mesen ela. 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 Poli itu manuk ka. Manuk. Lani itu manuk bana, manuk bakok. Manuk bakok. Manuk bakok. Ita tura bakok tuka. Tura bakok. Ngalis bakok tuka. Nai. Oh. Jadi ya panden nggitu ga helang. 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 Iya. Wali tinu hitu ga helang. Toe tei mbaru bone. Oh. Tei be pe'ang mai para di'a panden helang di'a. Itu wali tinu, wali tinu, wali tinu, wali tinu. Toe ting tinu. Toe ting tinu. Wali tinu. Wali tinu. Oh, acara wali tinu. Acara wali tinu. Wali di'a sangge da gauk diha. Gauk ka, Sangge taung tinu diha tite. Iya, iya. Ai tara mese agu langkas, sangge taung kamar diha. Iya, iya, iya. Ai ya, wali di'a. Wae eta golo. Eta golo. Itu kawe bombo. Iyo. Nenggi. Oh, itu usang mese, leso mese, toe lelo. Toe lelo. Hanya kut pa'u nang bara wengko weki. Nang bara wengko weki gu ngasang uwa agu langkas ngasang buat tuka. Penghargaan, mitra. Iyo. Penghormatan terhadap jasa-jasa. Jasa, iyo. Panden bo ga? Pe'ang apa? Panden, eme ata poli pa'ang be ga panden ga le dihe. Le dihe? Wae a poti tite ya helang. Oh. Wali dia itu. Iyo. Wali dia ata tua. Iyo. Dan yang betul eme panden eta main. Iyo. Konem panden manuk bakok kaut. Oh, gitu. Pande namanya. Koleman. Oh, bakok gitu. Gitu. Untuk ucap apa? Ucapan terima kasih, wali dia ya. Manuk kaut. Nah, iya, bisa gunakan, ya. Bisa gunai. Bisa gunai. Beka gu buar kole kami. Bisa gunai, beka gu buar. Oh, lamia wali a tinu. Wali dia lamia tinu dite. Ai tara uwa gu langkas gala. Jadi, porong ma lobo manuk bakok ho keta mohas momang dite kamping ami. Neka koe dopo, neka koe dopo tinu dite. Tinu dite. Ni one tinu ami dua laring Moses mi. Porong ma nggitu kole cone ciri le. Oe, di atu ngame pake lerong tu dite ruku itu nggitu. Itu ame toe ma panden lise ma. Eme toe ma panden lise. Manuk bakok dite ucap. Ata cewe dian menurut aku botak ya, dua laring Moses di. Memang dite rezeki itu, boy. Eme. Jadi, ya, baju ko apa benda na ta perlu adu? Ata wajib bukan manuk itu? Ata wajib manuk hang di kai? Manuk hang. Toe ma wulun itu? Toe ma wajib manuk bakok. Wajib manuk bakok. Toto apa? Toto nai bakok. Toto nai bakok. Toto nai molor. Tura bakok tuka. Tura bakok tu ngalis bakok nai, tura apa? Toto nai molor. Jadi ya wajib itu manuk bakok. Yo. Poli itu wali dia, sangge taung kejur dite kole tombo hia. Maram ca rimis ringgi, nggitu kole towe wengko, baju pake. Ma rokoe bote kat ngancen dami. Kut wengko dite. Toe ngance, konem toe secara bersama. Konem cai kat anak, cai kat tombo. Dunia kedumpu dia cengata. Dunia kedumpu dia cengata, ya. Tombo kini kan. Tapi eme teing tinu lut ruku eta main, lut ruku eta main harus gereng taung. Wajib ata ngaso na ata tombon. Ata ngaso ata tombon. Ata ngaso ata tombon. Toe tudak kat hia ela itu. Oh, tombo kat. Wajib ata ngaso tombon. Ela yo sia, bukan ela kut hang. Ela kut hang sama. Hang sama. Toe tudak te ya? Toe tudak kat ya. Oh, ata ngaso ata tombon. Ata ngaso ata tombon. So, mea murukus mangke apa? Cangkem apa? Pake na apa? Lihang kon gaya. Over. Over one ase. Oh, misalnya, coba lah, Rewang lihat contoh namanya lani le. Ase. Aku tak jadi viver bat. Lemah malah. Tombon aku lemah. Ya, ya. Jadi ya. Rewang daku ya. Rewang daku, rewang dite. Rewang sangge dite. Sangge dite, pung one eme aku nase. Weta-weta so, manga taung. Sangge taung weta. Anak bara wotuka wela te peang manga taung. Anak-anak dite. Jadi ya, harus manga taung. Oh. Toe ma perlu harus nggo undang lawa do, lonto golon itu. Toe ma perlu. Toe ma perlu saksi na. Oh, toe ma perlu saksi na. Perlu, manga kin saksi. Isi anak rona. Pertama, anak rona. Iya. Ai la anak rona hidup sawal ga. Iya, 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 iya. Anak rona nggon. Ai gu teing tinu. Iya. Ite de la anak. Oh, gitu. Itu lah tombong grolo. Tombong grolo. Kut wali tinu. Eme eng deli ga. Siap ga. Teng tana lan. Iya. Wali dia lamia tinu dite. Wih, luar biasa. Ai te wawa wae ta, ai te ta masa. Kawe apa? Kawe kudu bang langkas kami. Oi te eko ami, cewen keta hende ciok wulang ne tukang. Ih, mah weh. Sampe agu duhu cair tana lino. Iya. Jadi ya, teng tana le milan. Amit alo kota, amit a pelawang isen pos. Wan koe tentu. Wan koe tentu. Ini awal baik betul. Cahir ati wagarak dite. Cahir ati wagarak. Waga. Waga. Wagarak. Cahir ati wagarak dite. Wagarak. Hoa. Wali, hoa lah, ya, walin wali lamia. Wali tinu. Tinu dite. Oh, gitu nih. Oh, isi anak rona kada buat ya apa? Mua curup laen oleh anak sini. Kut tombo a wali a tinu. Iya, tuh. Hitu a one mai a. Apa kira-kira ya, apa ngasang, dampak nih terem laju nih mai pande situ gitu. Tiba ma reding kalo rezeki lise. Salah hitu pa. Dampak na. One mai pengalaman ata poli pa, ata pande tutung lut rukus itu pa. Aya manga ata polin. Iya. Sangge taung rukus-rukus de mai pande lite. Jadi, toe ma dong agu dungket. Toe ma dong agu dungket. Toe ma dong agu dungket. Toe ma caka salang kawe hang. Toe ma caka salang kawe hang te, toe manga ya. Ronggo dong kawe bombo. Kawe bombo, boy, ya, kawe anggerak kita. Mancing garing. Itu eme pande tutung. Ngong ker sale tite. Yang penting mai pamanain. Pamanain. Ngong ker awo tite dako. Ngong ker awo dako. Dako, ngong ker sale haeng. Ngong ker lau tite cau. Ngong ker le ga apa? Keke. Oh, iya, nah, itu saya tadi harga itu. Le, itu bau betuan apa itu? Itu betuan. Walin lise le mai kole ga. Wali lisi le mai. Toe manga pande bon. Ngo ngger sale tite, haeng. Ngo ngger awo, dako. Ngo ngger lau ga, cau. Ngo ngger le ga, keke. Toe ma lako bo. Terus, iya, ame apa nanti unge? Tapi ame pa main nain tu. Pa main nain tu. Artinya ame pande lite, berarti tanah lite, nuk agu tenang tu. Momang tu ngasau tu. Biga apa nih dasar momang ada tu agu tu. Lanin co, lanin co. Tu istilahnya nggo ise Mori Kraeng atau item atau miteng. Damang dia. Dasar pertama. Momang tu aku. Ata mangan momang. Ai tu ya kalau mangat te one tana lino. Ya, ya, ya. Eme te manga ema agu ende. Iya. Toe ro do pau keto ete mai awang. Toe, toe ro do. Langsung avan atas batu laba. Toe ro do pau kat. One ise ende ise ema. One ise ende agu ema. Pati nai ngalis itu Mori Jari. One ise ende ise ema. Wetan tembat mori. Iya. Iya. Biga ya itet manusia o. Iya. Jadi ata mesen keta ende. Iya. Biga de hua car sumpe hio ge teing ngasang ka. Iya. Napa mai nata dende de dara manuk ngasang. Oh, iya. Na one gala dana kata ngasang. Wa, olo na wa nata apa? Wa nata. Na one gala dana. Baru na one wa na. Itu bawa dara apa? Dara manuk ngasang. Manuk ngasang. Oh. Teing ngasang. Kuta genap kalimat nggo ga, surga itu ada telapak kaki ibu gitu. Itu tara harus hiang tutung. Itu tara hiang ngasang ga. Hiang, lebih hiang. Hiang momang. Ende ata ya. Hiang ema kole. Hiang ema, hiang ema. Ise ende agu ise ema. Alasan buka kayak laning lise tara manga itu. Eme toe manga sis, eme toe manga ende agu ema, toe manga tite. Iya, iya. Biga hitu keta mesen lite ucapan wali dian ngasang ga gauk data tua. Cewen keta ga ite poli tinu pande tua, apan kole me nggo ga poli kole jere dia sarjana kole tite lise pande. Toe lanin la ai sarjana ya leso ga danong. Sarjana danong. Nganceng kawe hang. Wa Reok de kali kawen de. Oh, ame hitu asa sarjana ga. Ai nganceng kawe hang bara, nang bara. Nang bara. Ai sampe campulu sua, campulu telu ana. Ame nganceng hitu ga mandiri, ter Melaju no, mampu berdiri sendiri ga. Apa ga? Wali apa ga? Wali apa? Wali tinu itu. Kemudian, ca bo ata ya nukin laku ya tombo dite dua ganda lonto cama bao. Sebelum lonto torok cembekion leso. Luta ame ya toe di ma, misalnya, one mai ata tua dite so kan manga ata ya lako pa dolo pan gitu. Ame toe di pande diha, ni kan nggo ga coba-coba hot musim aja ni sing makin hema kan. Mati te pande. Co hitu kole ga. Aya hitu. Eme ya pa dolo nde. Te ma ya, te ya, tinu. Tinu lite. Neka pande ma. Ai paling kole dia. Ai manga kin hia ya. One lino ho. One lino ho. Hanya wakar kanang. Hanang wakar kanang. Jadi ya, lite te ita hia, laning hia ita ite. Apa kat pande dite? Apa kat pande dite? Bae liha. Boto mela. Jadi ya, rewit kole weki dite. Bo woko emas. Bo woko a emas me aku gato e. Mangan katu liha na rewit. Mangan dia mut sai helo huber. Cemburu pia. Mai tae, konem ngo one mersakit e. Konem ma dodo na obat mersakit, toe mata ma. Ai ya ngguang, ngguang liha. Coka kua. Kemudian kayak sana yang nggo pa, le laning le haeng kawe, husur dumpu hamar manga, haeng kawe. Lanar keta song kala bo. One zaman da dite le sohop ga. Yo. Do keta bo ga, saung kala so ga. Artinya mau pande acara apa nganceng tau. Nganceng ko toe, konem toe lanin la hitu pa ruku agu sake ta main pa, serong dise empo ma. Nganceng lanin la manga bo ga ya. Tiba-tiba tenang dite, oi, coma wali taung pung kata empo te kile, empo te kece. Cala ma aku ya tombon pandangan itu. Cohe gitu. Lanin la nganceng pa, dia bersedia begitu, kilo meser itu. Jadi ya, hitu kole, pansel ga ngance kole pande hitu, yang penting ya. Hio bote laku, eme toe pande eta main, eme pande kat lite ya, hot kiwang. Berarti ya, olo di rojok lite. Rojok lite, kudut ta wali ngasang ga gauk dia. Wali ngasang ga gauk dia da sangged ise empo. Sangged ise empo. Hitu ga, toe wali la, wali tinu ngasang. Oh, toe wali tinu tu ngasang. Apa ngasang tu? Ngasang hitu ga ya, wali ya, wali sangge taung nga ting beka gua, kapu naka. Oh, apa istilah Manggarai? Waju mora? Apa ngasang hitu ga, kapu beka. Kapu beka itu ngasang. Oh, kapu beka itu. Toe wali tinu hitu. Toe wali tinu hitu ga. Eme pande ya. Kapu beka. Kapu beka. Eme toe ma pande wali tinu le mai ga. Caro taung kat situ, nenek moyang. Nenek moyang. Wali sangger dia ga. Wali sangger dia ga. Itu istilah le sokon ga. Syukur dite ge. Syukur. Syukur. Wali dia sangge da beka. Sangged taung beka, anu katu dia. Katu dia. Katu dia. Te manga ya husur dumpu te ga ramar manga. Hanang ata dian. Wali ge. Wali. Kawe cana. Latan bo ga sangge da ise empo. Nganceng kole nggitu ya. Nganceng, nganceng gitu. Laning bantang cama tang di sangge da apa? Bantang cama. Keluarga mesi itu, ca turunan hitu. Aku harus lelo eta main. Ai hitu adat Manggarai. Lelo eta main. So tite o. Turunan beka ko toe. Oh, ya, ya, ya. Eme nggo hanang koen ema. Danong. Danong. Wawa one ite ke beka kan. Iya, iya. Anggi tu susun harat mangke. Iya, iya. One ite ke beka. Iya. Beka, ole. Co tite o ge. Iya. Ole. Oke hanang di empo dite. Oke hanang koen. Oke hanang koen. Naka, naka lanar. Oke hanang. Iya, oke hanang. Kapu beka. Kapu beka. Iya. Gitu. Jadi ya, manga taung acara hitu, eme poli oke hana ga kaer di ulu wae. Anak rona, iya. Anak rona ni a mai ya. Kaer ulu wae. Kaer ulu wae. Cerita. Ni anak rona ni aya apan. Kawe taung situ. Iya, anak rona ni ya ho ting beka ite. Oh, gitu. Kaer ulu wae hitu. Kaer ulu wae ngasang ka. Mencari tahu itu. Nia pokok itu pande sampe one mea ki hanang boga. Hia de a ndeng beka hoga. Kudu te beka terus ka tuan. Beka terus tuan. Beka agu buar. Apa te buar, buar ga. Becak bela. Oh. Jadi ya intin bo ta ya, one me reho boga jadi ya nganceng pande hitu. Hio bo ngasang toe wali ya tinu hio bo. Toe wali tinu. Nganceng wali tinu nese kan ko pa laning le bora mese bor lanar songkala bo de one zaman dite ho ga. Oi, mati ta wali taung sangged tinu pung ite maya. Toe itu tinu. Beka apa? Beka apa? Kapu beka. Naka lanar. Naka lanar. Naka lanar kapu beka begitu. Naka lanar kapu beka. One meca ke danong ga. Hanang koen hoga ya, lawa. Lawa. Poli itu bengkang. One mai lengge ga, jading ga bora. Begitu, gitu langsung. Kemudian one mai kapu agu naka hoga ya, one mai giong hoga. Jadi ya, poli adat Manggarai ga tetap nganceng haur agu apa kole, ngaji kole. Ngaji kole ya, ngaji agu agama, pa misa, misa Ekaristi. Tapi ya, nia ta laring cain pande? Ekaristi ko adat, olo adat? Olo adat. Adat. Poli adat itu po disempurnakan oleh apa? Aya. Oleh contohna bapelando ke dami. Yo, yo, yo. Aya ami ho, hempo hanang koen. Yo, yo, yo. Akhirnya one nuk agu tenang dise ema kole. Yo. Co tite ho ge. Yo. Manga dise ema ta sua. One madami hoga pande le ema. Pung keta pertaman liha pande oke hanang. Oke hanang. Hitu acara na. Oke hanang koe. Poli oke hanang ka kaer di ulu wae ka. Kaer ulu wae. Ngo'a batu apa sio? Ih, sia kaer na koe, bentana koe na, aya hau ata pada bekam. One mai itu. Mai de tada kiang. Mai tada na koe na hoga. Aya pokoknya mai aku kele tingasang sa lami ya, wua agu wela dite. Oh. Sangged taung anak. Ya. Poli, eme poli hitu ga hitu po kapu ngasang beka, agu kapu ngasang widang ata di'a, wan tangga. Apalah sing bendan, itu pula. Benda biasan ga mbe bakok. Mbe bakok. Mbe bakok. Mbe. Oh, itu emang ngasang barang mbe bakok ko. Mbe ka. Masa istilah mbe kondo, mbe apa, mbe bakok dion, mbe kondo dion, mbe tagi dion. Iya, ini ya mungkin nganceng tuh boleh tuh, ikut baik lah Skype, Pak. Kalau mbe bakok berarti wulu bakok. Jelas itu. Kondo itu apa? Warna apa? Itu warna dereng manga kin campur bakok ka. Oh, mangan dereng. Mangan campur bakok, one racap ka. Oh, gitu. Oh, makin suka-suka ya, apa ya? Bakok-bakok, ya? Balo-balo gitu, ya? Balo-balo. Gitu. Tapi dicampur agu dereng. Hitu ngasang mbe kondo. Mbe kondo itu ngasang. Eme mbe tagi kan? Mbe tagi ka, cama ne wulu tagi ya. Warna apa bulu tagi itu? Kuning, ya? Apa, apa? Warna apa tagi? Neho coklat itu. Coklat, ya, coklat, coklat. Warna coklat. Oh, coklat. Oh, manga campur miten cekoe tama ya. Oh, gitu ya. Itu apa? Mbe tagi. Mbe miten pacu ga ya. Oh, mako gitu. Bakok weki miteng teka pacu. Oh, gitu. Bakok weki miteng teka. Miteng teka pacu. Ma kole hitu kawen kole hitu. Ma kole hitu. Ma kole betuan kole hitu. Betuan gitu. Latang apa gitu. Kaer ulu wae hitu bo. Kaer ulu wae. Wih, berarti ya acara adat one Manggarai, hui, harus disertai dengan benda e. Selalu benda. Selalu benda. Kemudian harus manga ata kole, ata saksiin kole. Saksiin. Nggitu, ata teing nggitu. Hitu sebuah apa? One acara adat hitu. Toe laning nggo'o ite ya. Isi tombo nama. Toe laning soto one ata wae botol. Le teka nuk, le nuk, teti, teti ya nai. Le tenang, tenang go, ole ami hoga. Oke, hanang koen ema dani ge. Beka ne ami ga. Oleh itu ya, re ini teng apa, cuping keta main. Keta main itu. Mbe hitu latang hitu, mbe ho latang tuong. Aya, one mbe, mbe sopi. Bo kapu na, kapu beka agu buar hitu, toe laning go ba, le hitu panen dise te mai. Tapi laning le tenang, le tenang gitu. Merasa nggo, oi, do lawa, lawa, kaput. Toe laning, bantang agu ase. Bantang agu ase, itu nakal itu apa, beka go. Istilah buka oke hanang laring can, kemudian liat suan itu acara. Iya, kaer ulu wae. Kaer ulu wae hitu ngo one hia inde. Inde. Ce keta po ine wae hitu nanu ata wa beka hitu. Macam mewa. Telun ga apa? Ayo telu buat itu. Oke hanang, kaer ulu wae agu. Oke hanang, kaer ulu wae. Salah tegiang rolon. Salah beka. Beka agu buar hio. Telu itu. Telu itu. Iya. Iya, luar biasa. Memang menarik ya, adat Manggarai. Mungkin kata namanya tuka, tuka de ende buat acara adat tuh. Jadi ya, wali di'a bo ge, latang ta tombo apa, wali ya tinu hio. Jadi terima kasih banyak. Itu ise ende ema ska e, one tombo tana, jadi ya wali tinu. Jadi ya, lete ho kan, denge lite caro teing tinu. Begitu. Jadi ata pas ndo sunar istilahnya wali. Artinya menyampaikan terima kasih. Latang ta wali di'a, ya, di'a widang di'a dise ende ema itu, begitu. Jadi pande acara ho kole gua, lelo kole di'a te main, harus nunduk de di'a. Pande ke toe lise ende, latang ta ende ema da, begitu. Se empo dite pa, begitu. Ama te pande neka. Ata mesen ka, jadi ucapan terima kasih dite dalam bentuk ka te apa-apa. Ucapan terima kasih misalnya dalam bentuk ka barang gitu. Gori gejur dite, bate haeng kawe ya husur dumpur dite. Pati ya apa, reding, untuk ka nyatakan ucapan, lakukan itu. Aya, bele ema hitu namanya pande agu tutung wa menang lite, maka ma kole widang ata di'ang kole la one me ngaji dise ende ema gitu. Jadi ya, hitu sebuah ata nganceng reding apa ta pecing tombo, apa tombo agu tae, apa ta bae, lutur agu sake, lut wali tinu hitu. Jadi ya, terima kasih banyak. Ini kira mas, terima kasih.